So. Sën ei tacà ite duta la cameres, che dut va, telescop à sën strom, sën ala fin l ei mo balanzà ora, che l ie dut sciche se toca, y sën pudons eigentlich pië via. Ntan na sëira frëida d'utober ancuntons te n verzon a Urtijëi Stefan Cainelli, che ie iust tl lëur de ti jì do a si hobby, l'astronomia. Cun si telescop focuseiel un di majeri misteres che la scienza cunësc, l univers. Dijon nscila, sën me savova bele da pitl for l'astronomia bel, for n zeche che me plajova, bele da pitl mut ti cialovi gën ala stëiles, sën nscila, y mi l'oma me cumprova ënghe libri dl universo, y liejovi y cialovi, no? Y pona pont for eigentlich nsci do la formazion, mi lëur che feje, ovi eigentlich nët nia plu da messëi studië, dijon ma nscila, me sà sën l ie for mo chël hobby, pona n di o l auter ei dit: so, sën me compri n telescop y ue nstës ti cialé a chësta roba, no? Ma l nteres de Stefan ne se strënj nia mé ite al ti cialé al ciel da stëiles. Tres la tecnologia sofisticheda dla fotocameres y di computeri provel a pultré ju galassies, stëiles, planec y satelic naturei. Tl segondo var lëurel pona ora la fotografies al computer, arjunjan n resultat che fej resté a bocia davierta chi che ti cëla. Praktisch sën ei ie metù su dut, no? Y sën muessi eigentlich mé plu taché ite la software che ie laite tl computer, la fé praktisch connettere cul telescop. Y pona possi ie praktisch ti dì tres computer al telescop a cie che ël dëssa ti cialé. Ie dant me pënsi, sën feji fotografieren chësta galassia, y pona chël mëti pona tlo ite praktisch tla software, vedi a crì chësta galassia y pona ti possi dì per drucan n pom al telescop: sën ves y me fejes zentrieren chësta galassia tl Bild, a dida. Cër nebuloses iló, chëles vëijes tu nia cul uedl. Ajache chëles fej strahlen na lum n pue speziell, y chëles pona cui programs y cun la cameres astronomiches iesen pona boni de les fé unì ora. Davia che la Tiera se raida, à l telescop laite n pitl motor che fej raidé pea l aparat per fé fotos y che rampinea l telescop a n pont de referimënt che fossa la stëila polera. N valgun planec, nes conta Stefan, sciche Giove, Saturn y Mars, possen te cërta cundizions monce udëi a uedl blot. Ncuei iel luna colma y Stefan uel cun si aparat purvé a ti dé n'udleda n pue plu da daujin. Cëla, sën ruvela ora la luna colma, donca uni tant adroven ënghe n pue de fertuna, no? Sën vedi a cialé sce la abini a man, y pona possi ti cialé a n valgun details, y nscila ënghe n pue cul nibl iela ënghe ganz bel. Ma cialé. Da canche la persona populea nosc planet à la stëiles for sburdlà la persones a se fé dumandes y à cunlià l'astronomia cun i calëndri dla sajons, cun la religion y cun la navigazion. Belau 14 miliarc de ani de storia, da canche dut à scumencià tres l Big Bang, distanzes y temperatures nia da se imaginé se materialisea sun l computer de Stefan. Canche n se dà ju cun l'astronomia, devënta duta nosta esistënza relativa. Tel nebuloses, canche na stëila fej esplodere, a dida, per l universum ie chël n Wisch, ma nëus udon chësta nebulosa per milesc y milesc d'ani, nfin che n la vëij nia plu. Y chësc ie einfach ënghe pervia dl tëmp, no? L universo dal sën da 13 miliarc d'ani, sce nia de plu. Y nëus vivon povester, sce la va bona, 100 ani, chël ie bën nia da crëier. De duta chësta grandëza che sbriscia demez da uni capazità d'imaginazion prova l astronom a pië na fruzia dl cosmos y de la mëter sun na fotografia che mët a fuech n caleidoscop de culëures. Chësc per ejëmpl fossa sën n tel rest de na supernova, tlo ie einfach dan n ganzen grum d'ani na stëila einfach esplosa, y pona chësc ie praktisch eben chël che resta canche na tel supernova, che ie praktisch nia auter che i elemënc che fova te chësta stëila laite, can Ie pona explodiert, che jola pona praktisch ora tl spazio. Y tlo adroven ganz de filtri speziei per giaté ora i culëures ënghe, ajache no chisc ne udësses cun l uedl nianca. Autri motifs che Stefan va a se tò dal univers ie per ejëmpl na nebulosa, na stëila nia granda assé per n'esplojion che la fajëssa deventé na supernova. O Andromeda, la galassia spirala plu daujin a nosta Via Latea. Via Latea, che udon tlo sëura Urtijëi, te na fotografia da marueia. O l nibl dla costelazion de Orion, n classich dla fotografia astronomica. Ma dlongia la fascinazion estetica dl univers, se à la persona, ti cialan al ciel, da for damandà sce nzaul dalonc possel nce vester autra formes de vita. Da mé ora ie son 100% dla minonga che nzaul d'auter dal ënghe vita. Ajache i miena pu bele che bele te nosc sistem solèr che i pudëssa abiné vita. Per ejëmpl sun la lunes de Jupiter. Y ilò iel na luna ganz speziela che i rejona pa for, che l ie praktisch na luna de dlacia, y sota chësta dlacia ite miena ëi che ie n oceano cun ega, diciamo, temperatura normal. Ilò pudëssel ënghe mé vester bacteries, no? Sce n abinëssa chël, chël foss bel, savëssen bele che l dà autra vita, nia mé sun la Tiera. Ntant che Stefan se dà ju cun la scienza zënza cunfins dl univers, se svilupea ntant nce l turism spaziel. Per ntant mé n capriz per tëi scialdi, scialdi dal muet. Ma cie nes aspieta pa tl daunì? Al didancuei l ticket costa einfach ntëur ai 250.000 euro, y ma nsci te 20, 30 ani dij ëi che ngali, canche i sà n pue da fé chësc, devënta chisc tickets scialdi manco cëres, no? Y pona se possa ngali uniun permëter, po vester, de jì n iede tl spazio. Y sce ie ësse la puscibltà de jì, po jissi ganz gën su a cialé ju sun nosta bela tiera. For cun l nes puntà viers l ciel, scebën che manco a l'auta, se dedichea nce Alexander Kostner a si hobby, l modelism di julieres. La legrëza y l fortl de fé do y cuncé julieres ne ti mancia. Y per chësc nteres se tolel nce gën dl'aurela. Nëus son tlo a Albions, ulache on nosc ciamp de jol, ulache bele da passa 20 ani pudons tlo julé. Tlo udons un de mi fliegri, chël ie na Slick. All the things I said to you, I've never been a liar, I don't know what you heard. Ie ove 11 ani, mi cusin fova n ann plu vedl, on metù adum y on n pue scumencià, sambën tl prim fovel scialdi n grum de lënia. On nsci n iede veramënter mesa spacà chisc jolri, y sambën sce n ne à nia na grandiscima pascion po la làscen tosc. Al didancuei iel per i apasciunei n plajëi a udëi julieres de uni sort che saieta tres l ciel brum d'autonn. Ma dan 40 ani fova dut scialdi plu a la bona. I alianc julova de gra ala termica, i ne ova mo degun motor. I ne fova nia la copia de n uriginel, i fova fac de plastica y de fibra de scipa. Tl prim fova, sche on tlo n model veramënter mo fat sche ti ani 80, 90, udons n joler cumpletamënter fat de lën. Tipisch de chëi ani fova che l'ela univa fixiert cun gumies. Gumies che permët po a l'ela, sce l unissa ju burt, a dì, de se spusté, de sauté ora, che ja mei se rump l gumi ma nia l'ela. Mudà ie l motor eletrich. Al didancuei an scialdi pitli motores eletrics, l udons ënghe dala Drohnen, che à dassënn n grum de forza per chël che i pëisa. Y chël fova ti ani 80 nia puscibl. Oven motores mo bëndebò pesoc, batries pesoces, l fova nia puscibl. L ne n'ie nia saurì a mparé a avisé n tel julier. L se adrova ani de pratica. Deberieda a si cumpanies ova Alexander metù su la lia di Curnacins, per se giamië ora mprescions y cunsëies de jol. L'artenienza de nia la dé su pra la prima dificultà ie na prerogativa che va de bujën, sce n uel se svilupé te chësc ciamp. N cër carater adroven y na gran pascion. Ajache l suzed mo didancuei che ie vede a julé y per vel gauja suzedel zeche, magari nia plu che l auta, magari che tome propi ju, ajache l fo nia l'autëza, magari, ma didancuei ie, coche on udù, n jol ri, bëndebò cumplex, ie jole ënghe i cacia, y nëus on degun strumënc, ie vëije nia genau cie che l suzed. Me posse ënghe me lascé ngiané, che miene ie jole plan, ajache l Flieger scassa, ma l ne n'ie nia nscila, magari mé giapà n colp de vënt. I jëuni vëij, magari nëus, o vëij prudoc dassënn biei, dassënn tecnologics, y fej faszinieren. Suvënz pëi po via, i pëia via, po vester, na categoria n pue plu auta, ajache i ulëssa snel avëi n cër suzes, dijon ma nscila, y sambën vala suvënz nia bën. Y pona on nëus propi udù che la majera pert lascia. Nëus te nosc club ons aldò dla rata dassënn puec jëuni che vën do. Ie rejone veramënter de jëuni, mutons de 15 ani oder sot oder puech sëura. Ajache chisc ie ani tan tecnologisch, nscila che n po jì sun simulator y n à snel n Erfolg, nscila iel da nëus nia. Purempò à la festa dl jol dl 2019 desmustrà de vester stat n suzes per granc y pitli. N chëla ucajion se muvova sëura Albions la mascins plu desfrëntes, fajan uni sort de acrobazies y mbrucian la cunzentrazion de chëi che cialova pro de viers dl brum zënza fin. Per mé fol n pue n Dienst de desmustré a n valgun colegen tant che na festa dl modelismo tira. Fo n pue gram tl prim, y da sëui fossans mei stai boni, y nes à judà la Feuerwehr de Albions tlo, perché nëus son tlo a Albions, y là trajons scialdi n grum jënt y simpatizanc de chësc hobby che on udù unì n grum, y eben l motivo numer doi fo che fon boni inò de abiné duc chëi dla lia adum. L domesdì va bel plan a piz. Y Alexander se n pëia de reviers te si hangar, che fossa si berstot a cësa, ulache l concia y pastelnea cun si julieres. Danter duta la copies scala iel dantaldut afeziunà a si Starfighter, la replica dl cunesciù cacia supersonich che ie julà nchin al ann 2004. Tlo dal na storia interessanta da cunté, chël lëur oder chël Flieger ovi scumencià a fé, ajache ove mparà a cunëscer n tenente colonnello in pensione dell'Aeronautica Militare Italiana, y chël julova genau chël Flieger cun chëla insegne. Chël fo l stormo de Cameri, l 53esimo stormo. Y ël ie stat tan fasziniert da chësc hobby, y ël s'à beteiligt cun na pitla spëisa, dit che ie feje tlo si model, y é mo ënghe n poster. Chësc fo si Flieger cun ël ite. Y pona ie fat da chël auter, tlo jolel sun la Marmolada. Ma a n cër pont de si vita à nce Alexander ulù se arlevé dal fonz y pië l jol, ti jì do al gran sëmi dl julé y de avisé nstës n aliant. Chësc sarà śën n pue da rì cie che dije, ma la persona che m'à fat fé l saut ie mi fëna, che dij: śën t'es bën 30 ani tripà cun chi modiei, tu ues julé, scumëncia a fé zeche de serio. Y po m'é mpensà: rejon, klar. Y son jit ju l prim iede tl Aeroclub de Bulsan, y pernan che é auzà, son auzà de 1 meter y é abù na legrëza stramba, n soriso da una urëdla a l'autra, sciche n po dì, y é bele snel capì: chësc iel che uei fé. Y me sà bën n pue sciot che ne n'é nia scumencià dant.